Een Jeschaft en Dietschlaunt, dee leet Tausen moaken om äare Oabeida un om de Kunden to veschenkjen. En disem Faul stalden see aun, 22.000 Tausen moaken to loten. Soo daut wia bloos met eene persöönliche Enschreft vom Jeschaft häa, daut aule kunnen dit läsen. Aus de Tausen foadich wieren, 22.000 Tausen, dee met 800 Grod Hett de Schreft doa nenjejräft wia, worden see en, daut doa een Fäla bennen wia. Een K wia utjeloten. Soo de gaunze Sauz, dee wia veendat derch dit eene K, waut doa fält en disem Sauz. Obzwoa daut dan humorvoll wia fa jane Städ, toom Lachen wia, oba gaunz kloa, daut doa een Fäla bennen wia. De Fäla, dee wia em Originalsauz bennen, soo wia daut 22.000 Mol wadaholt, daut daut faulsch wia. En ons Läwen, soo aus daut Original doa bennen es, soo es ons Läwen uk. Wan de Woarheit rechtich es, dan es daut aundre uk rechtich. Oba wan de Hoatensenstalunk nich rechtich es, es daut, waut doa rutkjemt, emma wada met dän fälenden K doa bennen. Manche haben een fälendet J, aulsoo doa fält noch de Marka von Jesus Christus doa bennen. Dee haben aules soo perfekt menschlich jeseenen, oba doa fält dise Marka, daut daut von Jesus Christus werkjlich vom Hoaten kjemt. Daut jeft Menschen, dee doonen eens waut om to doonen, oba emma met een Pietzjesecht un seenen soo lang niemols werkjlich deep von Hoaten, wiels doa fält eene Endrunk. Oba Jesus Christus kaun de Hopninj sennen, uk en soone Situationen. De Bibel sajcht en 1. Korinta Kapitel 15, 21, Varsch 22 bat 22 sajcht et, dan derch dän eenen Mensch sien Doot, de Doot jekomen es, soo es derch eenen Mensch siene Auferstehung uk, dee vom Doot oppjestonen es, de Auferstehung jekomen. Dan von däm ieeschten Adam sent wie jestorwen, un soo derch Christus sent wie aule läwendich jeworden. Derch däm ieeschten Adam es de Doot nenjekomen, derch dän tweeden daut Läwen. Derch däm ieeschten haben wie de Sind metjekjräajen, wua daut aule faulsch steit, wua daut eefach daut K utjeloten woat un doa fält eens waut, emma wada fält doa waut. Oba derch dän tweeden Adam, Jesus Christus, es doa jekomen, dee dit korrigieet haft, dee dit Original aundasch moakt, dee de Sachen vom Hoaten deed wada. Oba soo manche Menschen, na jo, Jesus hab ekj fa de Kjoakj, däm hab ekj fa daut Jebäd, soo waut. Oba fa mienen Auldach haft Jesus Christus doch nuscht to doonen. Soo väl weet Jesus doch uk mol wada nich, daut hee weet, woo ekj de Sachen met miene Fru, ooda met mienen Maun, ooda met miene Kjinja, ooda met dän Bos, ooda met dän Trakjta omgonen well. Jo, dee weet daut. Dee weet daut väl bäta aus wie. Wiels hee de Schepfa von de Welt es, un hee weet, woo de Sachen original, daut de Frase emma soo es, daut de Sauz soo kaun sennen, aus hee daut well. Wan see foaken, wan wie onse menschliche Fäla am äwajäwen, dan kaun hee seenen, daut doa eens waut Goodet rutkjemt un daut daut noch jrata kaun toom Säajen sennen. Von däm ieeschten Adam häa haben wie Fäla met erworwen. Wie haben dee vom Adam jeorwen, oba wie derch dän tweeden Adam, waut Jesus Christus es, haben wie uk waut Originales erworwen, om wieda väawajch to komen. Woo best du en dien Läwen? Best du eene Persoon, dee disen tweeden Mensch, aulsoo Jesus Christus, aunjenomen haft un de Originalmarka soo registrieet haft, daut aules no däm no jeit, daut hee daut Originalbilt es, ooda es daut emma ekj, un wan hee fält mol, dan kom ekj am too? Jesus mucht, daut wie am aus Originalmarka haben, un daut dise 22.000 Tausen, waut wie utdrekjen, ooda waut emma wie doonen em Läwen, dee Marka haben, daut dee met Jesus Christus äwareenstemmen, un doaderch haben wie eene Oase opp onse Taus haben.